Cerita Zulkifli, warga Palembang temukan ular piton 6 meter di plafon rumah, sebut evakuasi dibantu 10 orang. Ular piton sepanjang 5 meter telah ditemukan di rumah Zulkifli, seorang warga di Lorong Saleh, Kelurahan Plaju Ulu, Kecamatan Plaju, telah dibawa warga ke tempat yang aman. Saat dijumpai, Zulkifli bercerita jika penemuan ular besar tersebut terjadi pada 1 Februari 2022, hari Selasa, sekitar pukul 16.30 Waktu Indonesia Barat. Berikut cerita lengkap penemuan ular tersebut. Mana, mana kain? Oh, ini. Us, hati-hati. Kemarin, Pak Haji. Kalau wong itu mah benak 40, 50 wong. Oh, rame nonton, yang begawe itu sekitar wong enam atau wong lapan. Wong lapan, ya. Nah, ini ada gambarnya, aku kirim. WA dulu, kita bekawan. WA kamu. Maka plafon dirusaki, rusaklah aja ke plafon. Dia terjepit, dia jepit besi itu. Dia jepit besi, dia tidak bisa tidak. Mau tak mau. Lawan dia. Nah. Itu aku ngomong, ya sudah. Aku kan dak, Pak, dak mau masyarakat ribut, dak mau masyarakat apa, bahasa Palembang tu jangan jadi ricuh kan, jadi tidak ada membuktikan kan, takut nanti aku disalahkan oleh rakyat, ya otomatis aku nemu RT dulu, kito ke RT aja aku. Kau melok aku ngomong, karena sumber omong ni dari kau, aku ngomong. Yo, jadi melok nemu dia boncengan, dia bawa motor. Nemulah Pak RT, Pak RT kami, RT 04, RW 02, bernama Pak Royalani. Jadi beliau tu lagi dak sehat badan. Ditunggu 10, cak 5 menit baru keluar. Ada apa udah, dia ngomong. Pak RT, nak ngelapor, aku baru balik dari tempat jualan. Baru masuk, baru sholat, tau-tau ni anak Usup Padila, toko Padila Usup yang di Plaju ni, dia aku ngaco bahasanya ada ular masuk. Nah, aku kan belum ngeliat, aku ngomong. Aku belum ngeliat, aku ngomong. Jadi otomatis aku nak lapor Pak RT dulu, mak mano tindakan kito? Mak mano dah, badan aku dak sehat, ujinyo. Us, hati-hati. Bambu, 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 nak lele hidung kain. Ah, bambu tu lah. Ini nak kain, kain, kain. Tarik. Tarik dari pala. Dia bambu tu, nah, bambu di rumah lah, bambu. Kain nak. Nak kain nak. Mana, mana kain? Oh, ini. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.